Oran Yeografía. Mina' tres. Kuåntos na nasion guaha giya Sud Amerika? 12. Håfa i dos na nasion anai fino' Hindi i ofisiåt na lengguåhi? India yan Fiji. I tetset na lengguåhi mås makuentos gi mundo i fino' Hindi, despues di fino' Mandarin yan i fino' Españot. Håfa na'ån-ña i kapitåt Sud Afrika? Siudå Cabo. Anai gaige i unu gi siette na nina'manman na guinaha gi mundo, i Montåñan Lamasa. Håfa i na'an ofisiåt i nasion Taiwan? Republikan China, pat Zhonghua Minguo gi fino' Mandarin. Gi månu na nasion na gaige i sitadelan Machu Picchu? Peru. Guini na tåno' anai gaige i Imperion Inka. Peruano pat Peruana i na'an i taotao Peru. Håfa i nasion anai guaha mås na kangaru ki taotao? Australia. I mina' sais na nasion mås dångkolo gi mundo. Australiano pat Australiana i na'an i taotao Australia. Håfa na'ån-ña i nasion anai fino' Tutko i ofisiåt na lengguåhi? Tutkia. Achokka' gaige i mayoria na tano'-ña gi kontinenten Asia, siña un hanågue otro na bandan Estrechon Bosforo, ya siempre måtto hao gi bandan kontinenten Europa. Håfa i nasion anai gaige i Siudå Ho Chi Minh? Vietnam. Hanoi i kapitåt-ña, ya i taotao Vietnam mafa'na'an Vietnamita, låhi yan palao'an. Guaha kuåtro na nasion-ña i Rainon Unidu, Notten Itlandia, Eskosia, Gales, yan håfa i otro? Inglatera. Kuåntos estådos guaha gi Estådos Federådos Mikronesia? Kuåtro na estådos. Yap, Chuuk, Ponape, yan Kosrae. Håftaimanu mafa'na'an i taotao Guatemala? Guatemalteco pat Guatemalteca.